ناکو ناگمان، تو مئے جند کشتگ ءَ گوں تپنگ ءَ وا۔ تو کور ئے، تو نگندگ ءَ متی۔ آئی بعد جلیل بادشاہ بوشی تو۔ کور ئے، تو مئے کم کہ مئے جند کشتگ ءَ گوں تپنگ ءَ تیر جنگ ءَ۔ ناکو ناگمان، تو مئے جند کشتگ ءَ گوں تپنگ ءَ وا۔ اے پدا ہما ڈائیلاگ۔ تو کور ئے نگوش ئے۔ تو کور ئے نگندے۔ کوکڑ ہاں گراں۔ چی کاندہ ئے؟ بیل بیلی چاہیے ڈائیلاگ۔ کوکڑ ہاں گراں۔ منی بوتل سے دیں۔ بوتل۔ اے شر ئے، تو وا زابر نہ ئے۔ اے ہچ نہ دی بتا کچھ۔ وای۔ او ماں کان دار کن۔ اے شر ئے، تو وا زابر نہ ئے۔ شر نہ ئے، او بس۔ ماں کان نہ۔ ماں ہر چکن کان دی تا ماں کان۔ آقا ناگمان، آ روچی۔ منی سرے، ہاں؟ من تپنگ تیر انت برابر انت۔ وہ فقط یہ گوارزن کے لوٹی۔ من ہر چند گوشو وہ پار بکنو پر تو من نہ رہے۔ من تو پر بوس من تپنگ پیدا آگی۔ من پہ بچا وہ ناک کے نظیر ہے۔ دیر صاحب دیما۔ ما دیر نہ آؤں۔ دیر مت گوشو۔ بند کنی۔ جلیل کم دے۔ بالا۔ چارے آشتا۔ دیارا چارا۔ مارا دوئے نا باکا پاس۔ اکشن۔ واجہ ما سات کال دار دیں۔ باز آوار مکنے۔ اس زار رنگو پاسا بیارے بیدیے۔ بچہ تاوا ہو۔ بولو جنگ چی ہو؟ بولو یہ پاس انچکا ما آپ تام کتا گاچ تو رہے۔ واجہ یا پاس ما آپ تام کتا۔ آپ تام۔ یہ پاس ما واجہ پاس ما دو سد ءَ باک کتا۔ واجہ یہ دروگ بند ءَ، چون ابر ما عشق کتگا، شا پاس باک تا 3000 کلدارا، زر و۔ ارے، آقا، دستا تو واجہ یا پاس ما پتا کتا۔ واجہ پاس ما دو سد ءَ باک کتا۔ واجہ دروگ بند ءَ، چون ابر ما عشق کتگا، شا قاضی ءَ 50 بدے۔ ما قاضی ءَ ہچ نرسوں، ندیں۔ بلے ایشی کروس گپ۔ تو قاضی ءَ 50 بدے۔ ما قاضی ءَ ہچ نرسوں، ندیں۔ شن۔ منیگی واز زانہ، منانی تئیگی ہچ کار نیر۔ بچا ناگمان و چوکا سرپد کن، اگنا مت۔ سیفک، قاضی ءَ کالدارے بدے کم بات پاکیں ریڈی آئے۔ اسے سیفو، یہ کم بات تو چامنا نکاستا۔ قاضی متر وایا کالدارے دے ہوں۔ کجے بیارے نا۔ بہتا ور کوڑ ادا منا واندی ہو گون نہ۔ اکشن۔ خدا حافظ واجہ۔ کامیاب بات ہے، کامیاب۔ وش، وش، وش۔ وش انت، ناکو ناگمان، وش انت۔